Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I a huingkum ne namai hechitkeu ze 22, kum 2023. Rimai hechu gu Zeme News karchip rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai hechu gu Zeme News karchip rasam Zeme mangka pau railangbe tew ze, anui Zeme ngkeune ze Assam, Nagaland, Manipur ge bam leine ze, chunage tenit kak ziegene kakeleube ze du misongga ze lamui ri de lei. Mi hangsamme ne 1970 kum ge riakeu gaibe tei zai mi hangsamme ne tattibe tingkum kum 2022 kum ge, Zeme Councilme ne riakeu gaibe du ze tei ze bam de lei. Zai 1970 kum ge anui paume ramme MR Ramheu zai MRD Disuang Zeme, MR Pauheu zai MR Hangmai penui ne riakeu gaibe ge ze aigum de lei, 1970 kum gu ge ze. Monday mai du ze Hema mai zai Tuesday mai du ze Dam mai zai Wednesday mai du ze Sum mai zai Thursday mai du ze Ba mai, Friday mai du ze Ri mai zai Saturday mai du ze Kam mai zai Sunday mai du ze Ntak mai, aigum ze 1970 kum ge ze anui paume ramme ne aibe zu ze riakeu gaibe kau de lei. Kane leuse du tattibe tingkum kum 2022 kum ge, Zeme Councilme ne riakeu gai kakdaibe zane, Monday mai du ze Hekeu mai, Tuesday mai du ze Hegi mai zai, Wednesday mai du ze Sum mai zai, Thursday mai du ze Kedei mai, Friday mai du ze Ri mai zai, Saturday mai du ze Kam mai zai, Sunday mai du ze Naimik mai, aigum ze tei ra hangge, tattibe tingkum kum 2022 kum ge zane riakeu gai de lei. Zai Zeme Council ge pesuitewme ze i ne mpau gaibe luage, aize Zeme Councilme ne hezua ze riakeu gaibe luigum ze anui Assam, Nagaland, Manipur ge bamme leine ze, aibe tenit kak ziegene patpat guigui pat tew mak ze, Zeme Councilme ne tattibe tingkum kum 2022 kum ge riakeu gaibe lui gene tei ra hangge pa ne du haimena ze kiamtau gai lau ze rang gaibe besai sui ze, ningnui haimena suage rangtau gai de lei. Zai i du aibe lam ge ze tenit kak ge ze, mâ du chi dia mak ze bambe ziene, anui Zeliangrong Heraka Association gu calendar zai chi tenit kak ziegene i du tei ze bam de lei. Kane leuse du aize chunage Zeme Councilme ne riakeu gai lube, i du ngau chang lu zai, achu du chi chang lu zai, i du chi lube ziegene, chibe Zeme Council ne chuna riakeu gaibe lui ze, i du tei ze bam de lei. Chidaze anui haimena Zeme Assam, Nagaland, Manipur ge bamme leine ze, aize tenit kak ge kakleube tew mak ze, anui gu haimena hangge sui'nsam ze Zeme Council ne riakeu gaibe lui ze tei ze bam ra hangge, ningnui haimena suage kiamtau gai de lei. Indiaram ge Women Reservation Bill, Mahila Arakchan Bill du ze chunane Lok Sabha benai a Rajya Sabha gene bill du ze pass tewpat nchi gai ne lei ze kacheu de lei. Zai aize Lok Sabha benai Rajya Sabha gene aize bill pass tewpat ra hangge, penui ne vote tu gaibe ge Lok Sabha ge vote ngaube ze 454 ngau de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Mahila Arakchan Bill du ze lu gai lakme mina hangna vote ze ngau de lei ze acheu zai Rajya Sabha gane 214 lui ze ngau kam zai aibe du ze lu gai lak mane mi du ngga ze aibe Mahila Arakchan Bill du ze chunane pass ze tewpat nchi gai ne lei ze kacheu de lei. Zai aize Mahila Arakchan Bill, Women Reservation Bill du ze Indiaram ge teitatew ra hangge, Indiaram gu President rizie tei ze bambe pui Droupadi Murmu tai gene permission ze lu ra nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne du aize Mahila Arakchan Bill, Women Reservation du ze pe zi hangge Nari Shakti Vandan Adhiniyam ze ntak gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize chunane, aize Mahila Arakchan Bill, Women Reservation ze India ge ai du ze teitatew ra hangge tew gai da nane mpuimime ramme ze politics ge 33% ngau gu de lei ze kacheu de lei. Lok Sabha ge du zai Rajya Sabha ge du penui ze misongga ze penui hangge pebâm kihîkibe ramme ngau gu de lei ze kacheu de lei. Aize Women Reservation Bill, Mahila Arakchan Bill lam gene North East Manipur State ge kakeleube pepelam ge, ndamai lut ge Manipur Policeme ne Meitei ngkime ramme mina hang mengeume ze, gimi ramme zai penui ze nimni bechâng ge chunage Meitei ngkime ramme mpuimime ramme penui lung i mak petak tew ze chi police station ramme pebâm kechâm kechâmbe bam ge tat ze protest tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chige Meitei ’ngkime ramme ’mpuimime ramme ne sa ze, chige mina hang mengeume ze policeme ne nîm nîme du ze kelo ze ’mpatpat kai lau. Manipur State ge keleu chu gap ta dege penui ne anui kelo zai anui du ze rei ze penui anui kelo du ze ’nsi tinggeu ze bamme bau lei. Azangme ga dizai nane chuna Manipur State ge kakeleube ramme ge ze anui du du deimau ra hing lei ze penui lung i mak petak tew ze Manipur policeme gu station pebâm kechâm kechâmbe bam ge tat ze chunage keleu ze lamui lei ze sa lei. Tingtie ne ’ngkime nai Kukime kakge runne keleu ze bambe kau da kane leuse du chunane Manipur policeme nai a ’ngkime kakge du kakeleube ze pat ze lamui de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze ’ngkime nai Kukime kakge keleu ze chunage Meiteime nai a policeme kakge du keleu ze Meiteime ramme penui kerai gene du keleu ze lamui lei. Manipur ge ze chunage kakeleube zai kakebuakbe ze pelam chi ta dibe ge wangchang ze lamui de lei. Assam State Guwahati Mahanagar ge ’nzimai ge ’mpuimi mina hangkat kechak rangkâng pe gu bank gene 305000 lupat kai lu ze pa ’mpuiki tatpatbe luage mina kesiame zai penui lung rak kesiame ne bike gene pechai pechai pat lu ze chi ’mpuimi gu kechak rangkâng ’ngkai leu si ze gari ’mpuiki ge kiekeu di de lei. Chibe luage chi ’mpuimi ze chi kechak rangkâng kui ra hangge kiekeu gaibe luage ne pechai gene mina kesiame zai penui lung rak kesiame ramme ne pe gu kechak rangkâng bag 305000 bambe bag ze suten di de lei ze kacheu de lei. Zai chi ’mpuimi ze chi kechak rangkâng ze Naregi Tinali bank gene kechak rangkâng ze lupat kai lu ze pe ki lam tatpe hi gene lei ze kacheu de lei. Zai ’nnum gaibe tak ge ze chi mina kesiame zai penui lung rak kesiame ramme ze chi ’mpuimi du ze ’ncha chai pechai gene pa ’ndaigumbe hi gene penui chi kechak rangkâng bag ze su ra hangge pe hi ngau gu mibe ze ’ncha che bam ra hangge ’nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kechak rangkâng sute dibe ’mbau lui ze chuna ria kechangbe du chî mak ze bambe ziegene policeme ramme inquiry tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Aigumbe chuna ting ge patchibe ziegene anui haimena du kechak rangkâng metai ge bam ki dezai nane ’nting ze lung ra hangge haimena ze chî ba gai de lei. Assam State Silapata ge Sahaj kacheubepeu henapoine class kat ge tat kau, class 1 ge tat kau henapoine ze Manoj Sharma kacheubepeu Babu peu ne pechu ze lak pei de lei ze sa lei. Zai lak pe runne mak ke pe gu school bag ne du pechu ze lak zai tew neibe tak tew ze tewbi de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chi henapoine peu Sahaj kacheubepeu peu ne pechu lungkeupeu ne aibe lam ge ze pelung i mak lei ze police station ge ze FIR ze tew gai de lei ze sa lei, Manoj Sharma lam ge ze. Zai anui haimena chi ra hangge teacher tew ze bamme leine, henapoine ze nang ne mepum lam gene zai hetui tang ne ramme zai meba ho ramme ’nggen ramme ’ngkau kum mi tew ze penui pum ge tew ’ntew dezai nane India ram gu rezie ge ze tat tibe tingkum kum 2012 kum ge aigumbe ramme ze tew ’ngga ra hanggene rezie ze tew gaibe lam zane aigumbe lam ge mepuimepeu ne police station ge FIR tew gai dezai nane nang kum chum hangge kebang ki kesabe ki ge ze nang bam dau dibe kau de lei. Chibe ziegene anui haimena aibe lam ge ze leisi ketei zai mi teacher tew ze henapoine pe pei sia ze bam leu se du meba ho zane kai gai mak leu ne i leibe ze aibe Zeme Mangka News Channel gene ningnui haimena ze chî ba gai de lei. Namai chitkeu 22 kum 2023 rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka ne aigene lui gai ra de lei. Pi gai ze ’ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Zai Zeme Mangka News Channel ze ningnui haimena ze like, subscribe ze share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei.